تیوہ، او تما تیوہ۔ ارا اینگل نا رسمون تو۔ استاد گل حسن، نوشکی ہرا ٹائم بسس؟ جی، نوشکی ای درے نن بسنٹ۔ تقریباً ارا دے مریک نے؟ ارا دے مریک۔ اچھا، نوشکی نا کل مز داپا موسم امر لگانے بنسبت کانک نا؟ جی، نوشکی نا موسم علاقہ تو کانک علاقہ نا موسم، نوشکی نا موسم نا بارہ ٹی او بھاز جوان لگا۔ اچھا۔ ای بھاز بہترین ئس ہرا طریقہ سو موسم اسہ وڑ۔ اچھا، نوشکی ء بسنس، چکر کہ بسنس یا اسہ پروگرام سے خاطر ء بسنس؟ جی، کنے ایسر پروگرام سے آ۔ جی، جی۔ لیکن پروگرام کرے مسک، صحیح مسک، لیکن ننا وڑ اٹی پروگرام بالکل متو۔ اچھا۔ کنڈے آن ایٹی کن صاحب۔ اچھا۔ ننا بھلا بھلا استاد آکو نے ہرا کہ انت اٹی او دا ٹائما اوتا ای کرے کل ئنا پن ء ہلیوہ، نا مونا صاف صافی واضح کیوہ۔ اچھا۔ تو کل آن بھلا اول اول کرے دا ٹائما موجود اف دے کنا جند ئنا استاد، استاد بابل۔ اچھا۔ او استاد غنی جان، او استاد منیر جان عرف چھوٹا بابل، او انتے سلام آزاد استاد، سیف جان استاد، تو پین ہم گڑاس کرے شاعر ئسو کہ اوتا اللہ جاگہ جنت کے، مرحوم ئسو ہمے وخت آ دنیا ء الا بیچارہ، دنکہ حاجی خان استاد اسکہ، دیر اسکہ، فقیر محمد عاجز اسکہ، دافتے ننا کرے حساب کتاب ہندن ننا انت کرے، دافتتون تفوک اسکہ۔ او ہمے ٹائم آ ننا رویہ ہم ہندا حساب اٹی اسکہ۔ تو اینو دا ہندن پروگرام اس اسکہ کہ مطلب بھلا بھلا استاد کرے بتوس، چنکاک بسر۔ تو دا اکثر مطلب پوسکن آ کہ انت اریر نے، دا کرے مشوری خوارہ تین کن، لیکن مگر او کرے کنے تینے آن اسہ کم استاد سمجھرہ۔ لیکن او گڑا تو نمے کل ء معلوم ء کہ او ہرا حد اٹی ای ہرا حد اٹی اٹ۔ ٹھیک ء۔ او گڑا کرے نمے کل ء معلوم ء، استاد عالم مسرور ء، استاد دیر بابل جان ء، استاد غنی جان ء، دا کرے بھلا بھلا استاد مسر، ننے آن مست دا کرے مسر۔ اچھا، درو میڈیا ٹی نا گڑاس فوٹو گردش کریرہ کہ اسہ فٹبال میچ سے مہمان خاص مسنس۔ جی جی بالکل، اوڑے کرے وسیم عالم استاد نا ایلم اسکہ۔ دیر اسکہ، سلیم ساحل استاد اس۔ ای ہناٹہ کہ اونا خاطر آن ولدا اوڑے کنے کرے خواہفیر خاص۔ اچھا۔ مہمان خاص اوڑے ننے انت کریرہ، ہموڑے چناتے ہمو وڑ ئنا ترغیب نن تسن۔ او ہم کرے حال احوال کریر۔ اور لیکن نوشکے نا نن بسنہ، نن کرے دا گڑاٹی بھاز بھاز منت وار ان، بھاز بھاز شکریہ ادا کینہ کہ نوشکے نا مخلوق نن کن داخس تینا ٹائم ء ضائع کرے، نوشکے نا مخلوق تینا کرے بھلو کرے، جان حوصلہ افزائی نا کریر۔ حوصلہ افزائی ننا کریر، بھاز بھلو بھلو جان قربانی تس، نن کرے اوتا منت وار ان، نن اوتا شکریہ ء بھاز بھاز۔ اچھا، اسہ بندغ اس گوادر آن نن تون آن لائن ء، زبیر جمالدینی، او پاننگ اٹ استاد جی ء کنا سلام ایتس اور اوڑان سوج کیس کہ اونا پوسکن انگا البم ہرا وخت ء بریک؟ وعلیکم السلام، اوڑے کرے کنا سلام ایتبو، دا کرے پنچ شنبے آ انشاءاللہ، بروک آ جمعرات آ انشاءاللہ ای کرے ریکارڈنگ کیوہ۔ اچھا۔ گڑا اوکا پد گڑا ہرا دے آ کہ کیسٹ بسک، ہفتہ سے آن پد بس، ارا دے آن پد بس، مسہ دے آن پد بس، بریک انشاءاللہ۔ ہاں۔ اچھا استاد جی، نوشکی ٹی جی۔ اسہ دا اولی محفل نسکہ یا مالو محفل میں دا ای کرینس؟ جی نہ، ای کرے دا محفل کہ اینو پگہ نا محفل آک اکثر مذاقیہ و اکثر کرے فیک و اکثر انتو یعنی مذاق نا حساب اٹی۔ اچھا۔ لیکن ہرا ہرا بھلا بھلا اسٹیج آتے ٹی کرے کاریم کرینٹ، استاد بابل استے تون، او استاد سلام آزاد استے تون، استاد غنی جان استے تون، اوتے تون ہرا ہرا پروگرام کرینٹ، بھاز جاگہ آ ہندن مسنے کہ ہندا تعصب پرست آک کرے کنا ویڈیو تے بالکل ڈکانو، اوتا ویڈیو تے ظاہر کرینو، کنا تے نیام آن کٹ کرینو، ویڈیو تے انت کتنو تاکہ دا استادی نا، دانا استادی ظاہر مف۔ تو کنا شوق ئنا زی آ اکثر ہندن ارے کہ کنتو تعصب پرست زیادہ ئس۔ ہر علاقہ ٹی کرے تعصب پرست کنا بھاز اسہ بھاز۔ اچھا، نن خوانہ کہ اینو تو نی کاسہ اشتافی اس واپس ہنسہ اس تینا علاقہ غے۔ واپسی ہرا ٹائم پروگرام نا مسک نوشکی نن پن نا اسہ لپسنگ نا پروگرام اس کین، نن ویڈیوز ریکارڈ کین۔ موسم اس صحیح مرے۔ انتئے او تو اللہ پاک نا انت نعمت آکو۔ موسم اس صحیح مرے تاکہ نن ہمو وڑ اٹی کرے انت کین۔ جوان موسم گرم مرے، برابر مرے، تاکہ نن بننگ کین، شیدائیک ہم ننا ہنداخس بننگ کیر۔ اچھا۔ صحیح۔ تو یخ اٹی داسہ ہندن انت اسے اللہ پاک نا ارے تو نعمت اسے مگر، لیکن یخ ہندن گڑاسے کہ نئے شیدائی بننگ کہ بریک، سیل کننگ کہ بریک، بننگ کیک، او نئے کرے نن کرے شعر پاننگ۔ اچھا، اسہ سنگت اس دبئی آن سوال اس کننگ اٹی، پائے استاد گل حسن، یاسین مہروان پن تا۔ یاسین؟ مہروان۔ مہروان پن تا۔ ہاں، او پاننگ اٹ کہ استاد ہرا راگ آتے پائکک، ہرا سرگم آتے پائک، سرگم آتے راگ آتے ہرا پاسہ، او پائے دا ہرا خان صاحب آتا راگ آکو کہ نی پاننگ اٹ استاد؟ جی، دا ای کرے، دا راگ آتا زیہا اکثر ای خنوہ کہ دا فالتو آ استاد آک دا چنکا چنکاک دا کرے ملنڈ خلیرہ، او ہندا راگ آک ہرا شعر تیٹی افس، یعنی فسکہ استاد بابل جان نا شعر ءِ پائے کہ نی تو پاریسہ نا پن آ بیرہ فور کنے۔ او کرے کنے زور اٹ پاریفیرہ کہ دا شعر تا نیام اٹ نی کرے راگ پا ڈب سنکہ یا کاسیٹ پا تہ تصویرے تینا در، نی دا شعر نا نیام اٹ کرے شعر تے راگ پاریفیرہ ننے۔ ای تو دا گڑا ءِ پہہ مسٹہ جوان، ای اوتا لحاظ ئنا خاطران۔ اون کہ نی پارے تو اوتا زیہا بھروسہ کریٹ، بھئی ویڈیوز فیس بک دا ای تفسہ تا، ملنڈ شاید خلپسہ، دا کرے ای بنفیٹہ تا۔ او گڑا تینا ملنڈ کے تینا مسخرہ کے گڑا فیس بک آ چڑھائفیرہ تا۔ ولدا گڑا کرے ہراتم اس کہ ای کہ مشہور مسن، دا ہمو استاد کرے کوچرائی آن پارہ بھئی دا راگ آتے ننے ہیل تسر انت۔ لیکن دا راگ آتے کرے کوئٹہ نا خان صاحب آک بھلا بھلا سندھ ئنا بسر، ہندا بھلا بھلا مہندی حسن، غلام فرید نا، اودے نا ملکہ ترنم نا، او پین منی بیگم نا، پین پین بھلو بھلو مالواری راگ آک اسرہ، دا کل آ کرے راگ آتے کرے کشاٹ بسرہ۔ لیکن او دا اینو پگہ نا مخلوق پہہ متوسہ، بس پاریر دا کرے شغل ءُ۔ گڑا انت کریرہ تا؟ اچھا استاد جی، اسہ بندغ اس سندھ آن لائیو ءِ، اونا پن ارے کہ عارف شہزاد ءِ۔ عارف شہزاد پاننگ اٹی کہ استاد جی، سندھ اٹی ہندنو پروگرام اس نرے کہ محفل اسے نا، ہرا وخت بروس سندھ ئنا؟ جی، مالو ای پروگرام محفل دائے کرینٹ۔ اچھا۔ او گڑا سما اف کہ ویڈیو کہ مسنو کہ ظاہر کرینو کتنو تا۔ محفل ای سندھ اٹی ہم کرینٹ، حیدرآباد اٹی ہم کرینٹ، کراچی ٹی ہم کرینٹ، سکھر اٹی ہم کرینٹ۔ دانگ نوشکے نا سائیڈ آ میرا مسہ محفل مالو نا دوران ای کرینٹ۔ داڑے بھلا بھلا استاد آتا نیام کرینٹ، او ہندن مسنے کہ ہمو استاد آتا ویڈیو تے کرے ایسونو، کنا ویڈیو تے کرے دانگنگ کرینو۔ تو ای کرے دا گڑا غان کرے، ای دا محروم مسنے ٹی آن دا چپ کرینٹ، پاتان کہ بھئی دا وڑ کیرہ تو انت اسے کیرہ دا وڑا۔ اچھا، نظام جان، نظام جان دبئی آن سلام پاننگ نے۔ دیر؟ نظام جان۔ نظام جان جی۔ دبئی آن سلام پاننگ نے۔ ادے بلوچ، ادے بلوچ ہم پاننگ اٹی کنا کنڈ آن استاد ءِ سلام ایتسک۔ اور گڑاس سنگت پین اریرک، میسج تو بھاز برسا ءِ، چٹ کمنٹس ہنداخہ بننگ اٹی خواننگ مفسہ۔ ای کوشش کیوہ اسٹ اسٹ داتن شاغسا کیو۔ حفیظ شہزاد پاننگ اٹی کہ استاد ءِ پا ہرا ٹائم ویڈیو کیسہ تو کوشش کہ تینا مطلب باجا و ساز، سازندہ غاتے ہم زنڈف ماس، تینا لائیو ننے گانا اس اسہ وخت بنفس گڑا۔ جی، دا گڑا غان ای عرض کیوہ، دا گڑا غان کنے کنا استاد خاص انگا استاد بابل جان، او پین بھلا بھلا استاد غنی جان اس، وسیم عالم استاد اس، پین بھلا بھلا استاد ننے پاریر، پائے بھائی دا لائف ٹی نے شعر پاریفیرہ، سادہ سادہ پاپیسہ۔ یا راگ نہ، او پائے پاریفیرہ نا۔ ساز اٹ پاتا، ساز اٹی۔ ساز اٹی پاتا۔ او پائے دا فرمائش کننگ اٹ کہ ساز اٹ نی پا دافتے۔ دا پاوہ تا جی۔ تو دا کرے ننے ملنڈ کہ تینا ہم دا مخلوق کرے زور اٹ پاریفیکہ تا، ای حساب کرے چاہ نا پیالہ اس تسو ننے، و پاریرہ سر گل حسن جان شعر اس پا، و پاریرہ سر گل حسن جان راگ اس خلتک، ننا علاقہ دار، ننا دا ایٹان، و اوڑکہ فیس بک آ کرے رسوائی کرے، حساب کتاب بفت، دا ڈیلی کرے۔ ہندن ہندن سنگت کنتون ارے، کوئٹہ ٹی ہم اریر کنتون، کسٹم ٹی، پین ٹی ہندن اریر کہ کنا مون آ کنتون ہندن جان جوار پیش بریرہ، لیکن کنے آن پدی دا ہندن خلاف او کنا ہندن غلط و غلط و ورندی تا پیش مریک کہ اینو اسکا اوتا انت خناٹ کنے بھاز دکھ بس ای انت۔ تو دن انگا تا ای کرے، نئے سلام ءِ، نئے کہ داکان پارے والک کیوہ، نئے کہ پین ای انت ہندن کیوہ تا۔ صحیح استاد جی، نا مطلب ساز ئنا میدان ٹی نا استاد دے مسنے، دیرن ہیل کرینس؟ اول اول کنا استاد کرے، استاد بابل جان مسنے۔ کنے بھاز بھاز بہترین، بھاز انت ٹی، شوق ٹی ہرا ہرا شعر تے، ہرا ہرا انت ٹی کنے او کرے سبق تسنے، اوتا کرے اینو اسکا کنا ذہن ٹی تولوکو۔ او بقایا اوکان پد ارا استاد پین ہم دیر انگا نا اسرہ، استاد بابل جان کنے اوتیا راہی کرے، لیکن اوک کرے ہمو خاص انگا طریقہ اٹ کنے ہیل تتوسہ۔ او کرے بس تعصب تخارہ کنتو، اے پارے کہ کنا کلب آ، اینا کلب آ انتئے ہنس، اے پارے کہ اینا کلب آ انتئے ہنس۔ اچھا، اسہ پین دا سوال اسے۔ دینی ہم گون مسر۔ او یوسف فراز، جی، یوسف فراز دبئی آن ءِ، خلیج آن مطلب لکھان، یعنی دبئی آن مرور۔ او پائے نن امر نے تو رابطہ کین، نن نے دبئی ءِ بٹنگنہ پروگرام اسے خاطر۔ یوسف فراز ءِ، یوسف فراز ءِ، پائے بھائی ننا است خواہک نن نے دبئی ءِ چکر سے تین۔ دبئی مرے کہ اسلام آباد مرے، ہرا علاقہ مرے، اللہ پاک نا کنڈ آن گڑاس اینو ارادے مسرے مریک، ٹیم کنے ملا، ای کرے تینے سر کریٹ نے۔ جی۔ تو اینو کرے نوشکے نا مخلوق کل کنا خدمت ءِ کنے کرے، کنا عزت کننگ ٹی ءِ کنے کرے، ہر جوان چنکا بھلا کنے سلام، سلامی کنا ہلنگ ٹی ءِ۔ صحیح۔ تو ای دا ٹائم آ کرے ہنداخہ کنا است پین خوش مننگ ٹی ءِ، ہنداخہ کنا حوصلہ افزائی مننگ ٹی ءِ۔ تو دافتیا ہم انشاءاللہ ای کرے زندگی اس مس، کنا نصیب اٹ مس، ای حاضر خن تیٹ کرے اوتے سر کیوہ تینے۔ ہاں، ٹھیک۔ اچھا، سنگت آتا سلام آتے مچے ایتنہ کہ اعجاز حجازی بحرین آن سلام پاننگ نے، عبداللہ زہری خضدار آن سلام پاننگ نے، آزاد مینگل گوادر آن سلام پاننگ نے۔ جی، بالکل۔ اور وعلیکم السلام۔ بھلو بندغ اسے نا مطلب سلام بننگ ٹی خواننگ مفسہ، یعنی دا ٹائم ءِ 500 بندغ نے لائیو ہننگ ٹی ءُ۔ بالکل، دا ٹائم آ ای کرے دا سنگت آتے کنے ہندوکو کہ پاننگ اٹ کنے ہندا معلوم مرے کہ دا شاید کہ دا سنگت آک کنا فیلڈ ئنا بندغ ءُ، یا شاعر ءُ یا شاعر پاروک اونو۔ اور اکثر نے اکثر سلام پاننگ ٹی ءُ، پارے بھئی ننے بھاز خوشی مس اینو داک لائیو نن خنسہ۔ بھاز بھاز مہربانی اوتا، او کری شاعر آتا ہم کرے، فنکار آتا ہم پن ہلکٹ، او شاعر آتا ہم پن ای کرے ہلیوہ کہ اول اول خاص کر کرے ایلو استاد آتا شاعری ٹی صابر ندیم صاحب اسکہ، عادل ندیم صاحب اس، ولدا پدا وہاب شہزاد بس، ولدا پین تاجل استاد، شہزاد نذیر، عجیب، دا کل کرے جوانو جوانو، ظاہر شمیم استاد، سلام صابر استاد، دا کل بھاز بہترین بہترین کرے، انت پن کٹا دا کو ان کرے، اوکا پد کرے قاسم مسیح، مجید خیر، دا ایلو کل کرے پد۔ ثاقب سرپرہ، تقریباً ننا کردگاپ ایریا نا بندغ اسے لائیو ءِ۔ جی۔ ثاقب سرپرہ پاننگ اٹے کہ استاد نی عجیب عالم اس تہ یا دا نوشکی نا ہرا بھلا شاعر آکو دافتا گانا تے انتس پاپیسہ؟ جی، ای دافتا گانا تے ہندن پاپرہ کہ ای کرے اکثر ای مخلوق آن بنگٹہ نے۔ او ویڈیوز محمد علی مسعود صاحب نا یس ویڈیوز خناٹ ہندن سادہ ءِ کہ پائے بھئی پوسکن آ شاعر آتیان گزارش ءِ کہ کنا شئے تے پاپس۔ تو او دے ٹی پارہ وخت ٹی پارے کہ اخہ دا پوسکن آ شاعر آتے پاننگ ٹی ءِ۔ لیکن مگر انتے ولدا خناٹ ارا دے آن پد کنا فوٹو خلوک اس سلام تینا محمد علی مسعود نا گورٹ۔ اچھا۔ کہ بھئی انت اس ولدا کنے مخلوق پارے بھئی دا کرے نے پاننگ ٹی ءِ۔ ہاں۔ تو اینو ہرا حساب کتاب کہ کنے سنگت آک پاریر تو علی مسعود سرکاری دا ہیت آتے اگہ کروئے تو پوسکن آتے کروئے۔ لیکن کن کتو، مگر ولدا ہم ای کرے اوتا ناراضگی نا خاطران، اوتا است ئنا خاطران ای اوتا کرے شئے تے کرے انت آتے ٹی پاپرہ، محفل آتے ٹی پاتانٹ۔ اور داڑے سنگت اس پاننگ اٹ کہ اسٹ خیر نا کاریم اس پاننگ اٹی، ٹھیک ہے؟ جی۔ پائے خالد پرکانی ءِ کینسر نا مریض اسے، خالد پرکانی نوجوان، کینسر لگانے تا، نوجوان اسے۔ جی، جی۔ پائے داڑے بازار چوک ءِ اوڑکے اسہ کیمپ اس خلوک ءِ چندہ والا۔ پائے استاد پا ہموڑے کائے، صرف تینا پیغام ایتے کہ بھئی داڑے چندہ کبیک۔ تو دا سنگت اس پارین پائے استاد پاس 2 منٹ کہ درک ہموڑے صرف ہندا ہیت کا، واپس پیشن مدار علاقہ دا کے۔ صحیح ہے، استاد تو تینا کیوہ مشورہ استاد تون۔ جی۔ صحیح ہے۔ کنا جند نا ہم ٹائم دا ثواب نا کاریم اسے، استاد۔ کاریم اسے، بالکل۔ کیوہ تے ٹائم اگہ کہ بس، لیکن بریوہ دا گڑا ہم کیوہ، اوڑکن دعا ہم کینہ، اللہ اودے صحت ایتے مسلمان۔ ہاں، ٹھیک۔ بالکل۔ دا تو انسان نا انت ٹی اریر کہ صحت و بیماری، دا تو انسان نا انت ٹی اریر۔ تاکہ دا زندگی ارے تو انت ارے نا، پیدا مرے تو غم ارے نا۔ ٹھیک۔ اچھا استاد جی، آخر داسہ برینہ دا انٹرویو نا کہ نوشکی نا عوام نے امر لگا؟ جی، کنے نوشکی نا عوام کنے بھاز جوان لگا، کنے کرے بھاز بہترین لگا۔ ٹھیک ہے کہ مننگ کیک کہ مچے ظاہر سننو بندغ مروی تے تا نفرت شدہ و بندغ یا ملن شدہ و بندغ، او اسہ جتا و اسہ ہیت اسے۔ جتا و ہیت اسے۔ لیکن مگر داڑے ای کرے کل ئنا منت وار اٹ، ای کرے کل ئے تا سلام پاوہ، کل ئے تا مناٹ ای کہ کنا داخہ عزت ءِ کرے، کنا خذمت ءِ بھاز کریرہ، کنا انت ءِ کرے او بھاز انت کرے، چاہے کہ ہمو وڑ اٹ کہ ہراڑے کہ کنا محفل متو ہم نہ، کنا طریقہ ٹی او ہم کنا خذمت ءِ کریرہ، ای اوتا ہم شکریہ ادا کیوہ دا ٹائما۔ او کس غلطی کیک کس ءِ پاپرہ۔ اور راز ریکارڈنگ اسٹوڈیو نا بارے ٹی نا خیال آک کہ نا انٹرویو ہلکنو راز ریکارڈنگ نا؟ راز اسٹوڈیو؟ جی، دا تو بھاز بہترین، بالکل ہرا طریقہ اٹ ننے آن ہلکر اسٹوڈیو نا انت ءِ، تو نن ہمو انت ٹی انت کرینک، نن کل گڑا ءِ نن پہہ مرسا ہنان، ہندا خاطر نن تینا ٹائم ہم دا وخت ضائع کننگ اٹی ان۔ او اوتا کرے حوصلہ افزائی کے، اوتا شوق اکن، اوتا کرے نن جواب ایتنگ اٹ، اوتا بھاز بھاز مہربانی، شکریہ۔ بھاز مہربانی استاد جی، زندگی مس انشاءاللہ واپس نے تو ملاقات مریک، اسہ جوانو رنگ اسے تون اوار نن نا انٹرویو واپس ہلونا کہ داڑے اسہ محفل اس نے ہنگ کرفون۔ ٹھیک استاد جی۔ اچھا، تینا پرستار آتیک اسہ پیغام اس ہراکہ نے ہرسا ءُ، اوفتیک اسہ پیغام اس؟ جی، موسیقار۔ نا، ہراکہ نا شیدائیکو، ہراکہ نے ہاں، بنرہ۔ بالکل، ای دا گڑا ٹی ہراکہ کنا سیریس انگا شیدائیکو، ہاں۔ ہراکہ کنا پرستار آکو خاص انگا، ہراکہ کنکہ بھاز جنگ جھگڑہ کیرہ، ای کرے دا کل آن زیادہ ای کرے، کل آن زیادہ ای کرے، اول اول ہموتا ای مشکوک گزار کہ کانک ٹی او، کہ غزدار ٹی او، کہ پورا پاکستان، پورا وطن ٹی، پورا دنیا ٹی اسل۔ ہرا ٹائم کہ بندغ ارے ہرا کنا شیدائی او، ای کل ئنا منت وار اٹ، ای کل ئنا کرے مشکور اٹ۔ ہاں، بھاز منت وار، بھاز منت وار استاد جی، مہربانی۔